Ходо модойэмэт, көнмэпул? Мэт ньуу Йархадана. Ходо модойэмэт, көнмэпул? Мэт ньуу Тохся. Мит модойли Нэлэмнэй селогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унун архаа. Чахадан хоннуй Онмун унунҥин. Нэлэмнэйгэ модоҥи одулпэ. Мит чаалоот поньоойли. Мит чуму аануйли, мит ажуу льэгэн монут. Мит анньэчиили мит уйлоол ажуулэ. Ходо модойэмэт, көнмэпул? Нэлэмнэйгэ идьии пугэлэк, анил иксьиил парааги. Унунгэ льэҥи чомоойоонпэ таат йукоойоонпэ анилпэ. Чаашэт мит пундутэй йукоойоонпэ анилпэгэт. Мэт лэйдии иркин анилдиэ. Тудэгэлэ угурги мидэдьэньи. Тамунгэт тудэгэлэ одулпэ моннуҥи угурмидэдьэ. Кэлидьэ иҥэртэллэ, чумусьиидин мэ кэбэсьэ. Анил мэт йоргэлэ эл мэйну. Угурмидэдьэ эл кэйну. Элдэл кийтаҥ мидэдьэ. Улумуй мэт кэлидьэ. Угурмидэдьэгэт йомэт, мэт эл анильсьуон поньоойэ. Таат мит унунгэ льэй анилдиэ йархадиэ. Тудэл йархэ титэ оожиигэ подьоҕануй. Тамунгэт тудэгэлэ таат одулпэ ньуутиэнуҥа. Йархадиэлэк оожии молҕо. Йардьиит подьоҕануннуй. Пугэ оогэн, пугэмэ тудэл эл альаануннуй. Тамун ньууги шокурдиэ, анилдиэ, чирэуродиэ. Одул титэ йархадиэ. Таат миткэ льэй анилдиэ амундьаа. Тудэгэ амунгэ ниҥэй. Тамунгэт одулпэ тудэгэлэ таат ньуутиэнуҥа. Кусьиэн киндьэк, пугэн параак. Мит унунҥин мэ хондьиили, чумусьиидин амундьаак. Лосилгэ шойтэй мит анил. Илэйэ киэльэшнум анилэ. Омось мит оожиигэ йардьиили. Анилньэт нумэҥин хондьиили. Тиҥ подьорхого мит лэйдиили йукоодьэ анилпэ. Титтэл льэҥи мит Чахадан унунгэ. Ньэйуөл лаҥи, көнмэпул!